Kan profesi itu kan bebas lo. Kada nang semata-mata kaya ikam hansip. Aku pembakal modelnya. Banyak lagi profesi ngitu. Pas banyak teh. Dapatnya kahit. Siapa? Kekanakan berakliangan. Nanti. Bagian main bola tadi kah? Iya. Tahu untung banar inya. Mantap banar Wahid ngini nah. Iya am. Woko ditukarakan. Mantap banar sekdes nda ngini. Tahun semalam kan gagal nih. Tahun ngini mudahan ai urang nang batani bahuma nih. Tahun ngini kaya apa pinanya, Acil Wati? Banih nih menurut pian. Pina bagus aja nih lah. Amin. Amin. Mudah-mudahan. Asal ada dapat anunya aja kena. Asal ada dapat aja kami sebelek dua belek kah kami doakan. Iya. Doakan ja ulun jadi pembakal seumur hidup modelnya kan. Jadi nyaman kawa mengayomi masyarakat di sini. Iya. Maulahakan jalan usaha tani. Karena kan masyarakat di sini tahunya pembakal itu pang sudah ujung tombaknya. Iya, lawan buhan aparat-aparat nang lain. Napa-napa pembakal, napa-napa pembakal. Kaya buhan kaurnya. Ya KIB disuruhi tu lah. Baulah kopi beh. Hau mana aku ya. Asa uyuh mana aku aja. Mana aku aja. Wahid nih ajin dikit. Makanya Wahid nih, nah Wahid nih satu aja di dunia ngini. Kan artinya pun satu. Wahidun. Ilai. Nah, Haji Opek. Ke padang jua Haji Opek ti. Nah, Muslim ke padang. Kakak Muslim. Muslim. Syuting dulu. Nya nang baju-baju hancur ngitu jua dicari. Baju belang Amerika. Nah, iya malupak kah? Padang licak aja ai kena. Sanang anu sanang Muslim ja. Haji Opek ni kalau mahumai ampun Haji Maki lah. Kada. Lain. Haji Maki ni kada dihumainya kah, Cil Wati? Iya, anu tu humainya siapa? Siapa? Ayan lawan anu Ariel. Oh, Ayan Ariel. Oh, badua nih. Pas aja pang dudang sanak mahumaiakan. Aku lah sanang Ariel sambil bajualan napakah di pahumaan. Siapa? Pas ipong, pas banar pang musim tanam ngini lah. Indonesia mencari jakat. Lain. Indonesia mencari bakat. Lain jakat lain. Got nih. Indonesia Got Talent. Nah, tapi itu. Got ini got nang anu serokan, got. Nang kaya di muka Darussalam. Iya, got pang. Nang di aliran banyu tuh. Itu got pembuangan banyu. GOT lain, God lain. God. Amun GOD ngitu Tuhan, God. Siapa udah? Ya, pemuda. Bahalo nah. Ah, ini nang RT. Nini aja sudah nah diwawancarai nah. Kiau kiau, Pak RT. Pak RT, sini Pak RT. Pina banyak banar pang bahuma nih. Pina bagat mana hambinan nih. Kuminting. Gondang kalau kuminting. Apa sebutin sawang wadah lah. Oh, sanang Kadir. Nah, padahal pas banar sanang Kadir ini ya kayanya mau di aduh. Diwawancarai sidin nih tentang perkembangan iwak dan pembanihan. Sanang. Nah. Nah, ya umpat ke sini dudukan. Nah, ganal jintingan nih. Kenapa dibawa, sanang? Nah, Mana mutiki? Nah, ada lagi sisanya ada lagi di situ pahumaan. Banyak lagi sana. Mana? Pahumaan sidin. Ulun ja tahu. Dulu sana lo sidin. Lo. Jauh. Tahu inya lah, Hit. Ampun mana, Hit? Biru mana? Ini tuh lo, yang sana lagi lo, nang parak nang habang itu lo. Yang di ujung tuh. Oh. Tu nah nang biru nang di ujung tuh. Oh, yang itu. Masa patut. Tapi kedatangan. Kadap ini sudah lagi. Sidin aja bulik ti. Jam berapa? Iwak apa, sanang? Iwak apa? Lombok ada, atungan ada, bah. Oh. Nila lah. Nila, haruan. Pak mana, Hit? Nang diputasi amang Ibat semalam tunjuk lo. Berarti basisa masih ini tuh. Kan semalam bakas diputasi sidin lo. Banyak mana aja iwaknya. Ini tu pang diputasi mau iwaknya. Tapi kada apa-apa jua dimakan ngitu. Iya, tapi banyak jua nang burukan belum bakal lain. Buruk kaya mun kada diputiki. Nah, makanya itu seharusnya tuh kan buatnya mun handak menangkap tuh kaya ulun tuh nah, kaya lunta. Atau lai di desa ini diulahakan dinas paputikan iwak. Bisa jua khusus gasan mutiki iwak nang sudah kada tapi diputik-putiki modelnya. Mbak kaya situ tadi nah, situ nah. Mbak. Buruk, iwaknya makan nila pulang. Ya kita pang ngaran kehidupan di wadah kita nih lo, iwak babuangan. Ih. Artinya jangan takutan handak kelaparan di sini kada baiwak. Bahuma, babaras. Ih. Maunjun Kulihan iwak. Kulihan iwak di sini. Malupak pokoknya nyaman di sini cari iwak. Malunta maginnya. Ya asa kepikiran jua pang, asa handak diam di kampung aja gin nah daripada di kota. Kenapa di kota maka? Jauh ya lo dari pahumaan. Karena kan kita nih hidup dari pahumaan bahasanya. Oh, jadi judulnya orang kota ke kampung nih. Orang kota ke kampung. Tapi nda tetap nda jua modelnya nang jadi kepala desa di sini teh walaupun nda pindah sudah. Jabatan pian di kota pang? Nda kadada napa-napa di sana. Kada tapakai nda di kota. Oh. Nda di kampung nang iya. Tapi pian sini baparak ulun Imi ya, apa lah? Imi jauh jua paling berapa kilan ada pada Imi. Ngitu kan biasanya ngalih imi tadung ngitu. Berapa kilan ada rumah pada imi. Justru inda handak mamaraki imi jua. Tuh Abidi pinanya nah. Nah. Pina tahereng bawa ember nah. Lihat. Iyalah. Pina dikit pinanya kulihan nah. Sungsung bulik nah. Biasanya parak kadap sidin bulik. Kadap. Semalam tuh siapa, Hit? Lain Pak Ilo. Iyalah. Nila Pak Ilo. Nyiam. Oh, menyiam kah? Hit. Rokok ambil ke sini, kada apa-apa. Ambak mana liwar sekdes nih. Hitan pernah masuk di kamera. Berbalik jua awaknya datang ke sini kada apa-apa. Ya bener nang ada uang kapan nang incarnya aja di nyawa kada tahu tapi mau ke sini. Supan masuk kamera. Udah nanggu. Supan lawan pacarnya. Nyawa bisi pacar lah, Hit. Hit. Nyawa bisi pacar lah, Hit. Nah, kada apa-apa nyawa di situ, Hitan handak wawancarai kada usah di sini. Nyawa bisi pacar lah, Hit. Jomblo sudah 6 tahun. Bah. 6 tahun menjomblo. Jomblo kami ini. Ganal baik. Pina cucuk mana? Ganal teh pegalangan tangan kanan. Terpakai. Terpakai benar. Ih, cucuk kayak pengeluaran kata piano ya kalau itu lah. Wah, ih. Ngeridit kendaraan dua berapa kali sudah Wahit. Iya, Hitan teh. Timbul tengah ada Tapi kenapa Hit ai bagus aja Hit ai jomblo daripadanya bisi pacar ya lo memauki atau modelnya handak bisi pacar tapi kalau jadi tapi jangan terlalu berharap jar. Kayak siapa? Sien aja pang itu. Ibe kesian, Ibe ya Allah hai. Nyawa Hit ai dangsanak. Maaf, Be, lah. Dangsanak tuh dibantu Hit ai. Kurang bantu napa lagi nyusur Hit lo, sudah dibantui himat. Nah, senang Agil. Himat. Wajib militer pinanya nah, mau senapan angin. Mana nembak kau? Mana nembak? Nah, iya sih, singgah dos orangnya nah. Jelasakan kayak apa keadaan danau, kayak apa keadaan iwak. Oh, dulu. Rokok dulu sih nah. Kopi nah. Kopi nah. Kada sudah ditawari kopi pian ini. Ada aja kopi ini, rokok aja nah. Eh, ini nah, ini nah. Matola. Matola. Anu baru. Kada ada. Wah. Nyiam kah. Di anu mah nila anu. Nila. Mana Danau anu, Basit kah? Amang. Hah? Ah bede. Orang pai kah? Eh belah konten terus nih. Rokokan, santai dulu. Mandi mandi dulu. Kalau gitu. Eh, sudah tuhuk santai di situ tadi lah. Tuntung hujan nih kalau bahantak kita iwak lah. Anu lo. Iwak kasurutan banyu sudah kalau, jadi tapi mau lagi. Tapi itu tuntung hujan. Oh, biasanya iya, dasar iya, ini iya, mah, ingat. Hujan ini. Kada masalah ngitu pang. Kenapa? Sebelum bakurban iwak matuk kan aja. Pas sudah bakurban inya merajung kin. Kada, iwak dapat kupon. Nah, makanya iya bahagaguan. Iwak makan. Sama jua. Kawan ulun semalam. Hari raya, tuntung ambil daging ke umpan. Nukar umpan anak samut, nukar umpan bumbung. Untung ulun kada salah ambil. Ulun nukar bumbu rawon lo semalam tuh. Inya anak samut di muka segala bumbung, musti aja uang bini inda taambil ngitu. Alat haragu daging bumbung jadinya. Jadi papuyu ai inya sakulaga. Iya. Okba nang Wahid ngini. Tapi Wahid banyak dapat kulihan saya nang Hit lah. Alhamdulillah cukup aja makan 3 hari. Nah, pokoknya napa ini? Mangga top tahulah. Tahulah inya berapa Gunung Jati? Berapa? 21. Uma larangnya. Di mana? Pokoknya di Banjarbaru situ. 21. Di sini ulun betakun 20. Pin Ya, sama aja jua. 19. Bah, bingung deh, jua kok kenapa pulang ini. Muyak-muyak, mbak lagi kena kayu apu aja sudah diulah. Dilintingi sudah. Bah. Wahid, Wahid. Hit sini, Hit. Wahid ada rokok. Hit biasanya Nang. Ibat kah? Eh, senang Ibat jua, eh. Dudukan senang. Napa nih dihambin pina bagat panai? Iwak aja nih, mutas pulang aja nih. Blik-blik sudah nah. Tangkap nek. Ini tuyul aja. Nah, mahambin tuyul. Ada rokok, Hit? Ada kita rokok, nah rokok kristal pang, nah kristal peles, tahu aja lo pian. Ih, ini nyaman ini rokok. Berapa nih? Sama kayak rokok dan kristal. 15.000. Berarti sama aja lo ini Pembakal ai. Nah, Tapi ngini rokok nyaman. Ngini isi 12. Isi 12. Ngini isi berapa? 20 lo. Harganya berapa? 15 jua. 15. Tapi ngini isinya 12 saja. Telarang ngini masih. Ngini isi 12, harganya sudah 14, eh, 15. Ngini isi 20, harganya 15. Ini aja, nyata jelas telarang ngini. Kada sengancang pang. Kada madahi aja kan, inda madahi aja. Kada. Siapa ngencang? Sensitif banar ngencang. Tapi Ngencang tong kene, ngini tiga, ngini 15. Ngini 15, itu ngencang arannya. Rasa mangga. Eh, rasa mangga, eh, aja anak. Mangga biasa. Iya. Eh, ya sudah ai. Kopi, senang enak, senang ngasih kopi, nah. Kawan kopi. Nah, kopi pas ada kita ngopi lo, kopi lo. Kada ada lagi lokasi maunjun nih Pembakal ai nah. Ada banyak kayak masih tuh danau-danau situ nah. Danau Basit lo Hit lah, kami lo. Danau Basit nih di dalam sini. Ngono ada Romi. Nah, iwak masih aja. Malam nih cobai. Beda dulu undang kalau mencobai. Tapi kita coba lawas pang susah nih. Tahu nang uhin ini. Dicoba eh dulu gitu. Ada, ada mau. Malah banyunya makin besurut. Banar, baik. Sabat banar anunya. Dan makin basurut perasaan ndak. Mana? Kada mau lagi bisa kita. Main lagi. Pelawan nang semalam nang wadah nang Ibat. Nah, strike terus kena aja himung banar kan bulik. Mana di mana situ? Ini kita. Bulik pula. Bu amang Ian ai sudah. Om Ian. Sudah Om Ian situ nah. Tapi kena nyawa tahu aja lah jar Om Ian. Nyawa bulikakan kalau iwaknya. Nyawa isi bensin itu aja. Iya kan kah? Kada ada banar kan. Om Ian juang. Anu ulun nukar bensin lah juang. Ulun bawa tanknya juang. Awas tuh sini bapikir. Mbah tuh inya bapandir. Tapi inya bulikakan lo tanknya. Om juang modal unda uang jauh itu. Oh Allah, Om Ian nih. Bubuhan mana ini Om Ian lah. Bubuh kadang. Heeh. Mencek apa lagi kena. Ada nuruset ngitu ya lah. Sedang sudah diiwaki itu. Di higanya sudah karing dah. Tinggal ngitu diampang atau disedot pakai alkon. Bah. Nyata tah. Bahari kan kita kada basedot-sedotan. Mun baampang atau balunta. Sensasinya kada ada basedot ngini. Ih, bang, kada ada bakacal-kacalnya lo. Mbah. Kada nang bagarak-garak luntanya tuh. Tapi nyata pang langis. Bahari kada langis. Ada lah sapat-sapatnya. Ya mun haruannya nyata pang langis sudah. Wani banar nda bahari nah. Oh, anu. Menggagap ke dalam lubang kita. Ujung-ujungnya tatangkap walut. Walut lah ular tanah. Kada tahu urusan, kakanakan. Wih ini bapikir mancaluk tangan ke lubang itu. Asli. Kalau pina ular apakah. Kah kan? Adanya? Oh, ini burung. Kuntul. Mun anu, mun kuntul putih, ini mahung pang dagingnya. Nang tahu banang itu nih. Nah. Nang tahu banang. Ada burung kuntul jua. Kuntul. Tungkul. Burung kuntul itu. Padahal makan gin kada bisa jua. Bisa. Di mana? Nah, sorang bahari lawan Apis bahari, menembak, bahencak tuhuk, lawan sorang Parit jua. Ini mahung. Mahung ya rasanya mun kuntul putih, nang nyaman kan belibis, nyaman. Belibis ja, iya belibis. Nyaman. Ketapayan. Cel. Iya syuting. Cel ai. Isuk ja bulik, tiket pesawat isuk. Lagi maulah visa ja. Kehabisan tiket sih. Iya, kehabisan tiket. Iya. Iya nah. Iya. Di mana pian manu sana? Bahuma di sana kah? Nah, ada tentang galam nang mana, bang, galam-galam nang mana? Ini yang ada ini nih di belakang. Oh ini, ngini habang tuh kah? Mana itu? Ka sana lagi. Yang ada hijau tuh sana terusan. Mana hijau, nyata ada biru. Oh iya iya iya. Melihat nyuhit lah. Kasap ini nyuhit nih. Wah. Tabas-tabas ya lah wasat nih. Tapi nabas lo coba nah wasat nih. Di sini-sini aja inya nah. Nih banih nih lah, pahumaan nih lah. Di sini-sini aja mana nih banih. Juang itu merumput kah ngocok juang nyosat juang di situ-situ aja. Mana pering keterampilan aja lah, keterampilan tangan. Nah, urang ya lah, di sini marumput lah. Sampai ke sana basasar ya lah, batarus situ-situ kenanya basasar. Inya di sini-di sini aja mana rumputnya aja, cabut-cabut. Sambil bamainan kalo rumputnya dimainakan. Bahuma banar, eh juang nih handak kawin nih pinanya juang nih. Bos satu tuh tuha jua ya lah. Tuha mana ya? Berapa umurnya lah? Berapa lah? 30-an. Labih. Labih. Angkatan saya ini itu. Satu tuha. Saya kulus paha benar ya. Oh, awak halus umur tuha. Nah. Sama aja yang Ibe kita. Cakut, kenapa nyawa cakut apa? Cakut, Ibe. Tapi nyogo yang badua. Oh, ada badua lagi kita. Iya ada badua. Sampai badua nih. Awas sampai. Sampai. Ibe di atas. Di atas Ibe di hotel. Di hotel kah? Di bintang enam. Pep. Di pep situ inya. Di VIP bintang enam inya gue. Situ Ibe lah. Kira kalau lagi mambawa binian lah. Oh, santuk. Bah, nyawa pang suara head tadapat inya mambawa binian kamar. Ah, bisa. Aduh, Ibe. Randah banar rasanya hotel inya di atas ini tuh lotengnya. Iya, santuk badiri. Santuk badiri itu. Berarti pakai akad teh yang tapi nyenyak aja guring di situ nah, kita. Kayak. Kayak tikus ya di atas itu. Kipas ini weh. Wih, nyata humapan di situ. Pada kawin nomor 1, nomor 3 langsung. Jakanya ada nang sampai empat, lima, enam tuh. Langsung nomor 9 ya. Mbah. Sedang ya sudah nah, jam 6 dah. Iya. Iya. Bulikan kah? Mbah sampai semua mau mari.